Si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Seh ka waktuna kita erbahan perpulungen jabu-jabu i bas rumahta. E maka guna kita masuk ku bas perpulungen jabu-jabu enda bagi biasa, mari lebe sioge Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PJJ-ta sekali enda. Ibuat i bas kitab Kolose 3 ayat 1 seh 4. Padan si Mbaru, Kolose 3 ayat 1 seh 4, bagenda Kata Dibata man banta, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa." Endam Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas PJJ-ta alu tema "Ipekeke ras Kristus". Enda ihubungken ras Paskah si enggo ibahan kita i bas minggu enda ndai, bage pe ulang tahun KAKR 130 tahun. Adi sinen i bas teksta, i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4 enda, i jenda piga-piga hal si isehken Rasul Paulus man perpulungen Kolose. Si pertama kal adalah katakenna i jenda maka kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, dibangkitkan bersama Kristus. Ipekeke ras Kristus ertina kal bahwa ia ipekeke ras Ia, nggeluh i bas Dibata, i bas Kristus. Jadi ngatakensa maka dibangkitkan, ntah pe ipegeluh, dihidupkan, ertina sope ngaloken Yesus sebagai Juru Selamat, kegeluhenna lit i bas kegeluhen si dekah. Ntah pe mbarenda ia berada dalam kehidupan yang erat sekali, yang dekat sekali dengan kematian, la lit arapen. Adi sioge Epesus 2 ayat 1 seh 12, tangkas kal uga kin proses, ya, perbedaan antara kematen bage pe menuju ku bas kegeluhen. Tangkas kal ituriken Rasul Paulus i bas Epesus enda. Janah ipegeluh ntah pe ipekeke, dibangkitkan. Enda memiliki pengertian maka lit arapen. Lit arapen. La mate kekal. Ya, adi doni enda, hukum doni enda bage sekalak manusia mate, sudah selesai. Tidak ada apa-apa yang bisa diharapkan. Uga pe mbarenda suksesna, uga pe terkenalna, itu hanya nama. Bahkan nama kita pun kadang tidak diingat. Karena penghargaan terhadap seseorang, pengakuan terhadap seseorang itu sebatas dia hidup. E maka bage ia mate, e lanai iinget. Ya, setahun 2 tahun bage, tapi untuk selanjutnya dia tidak akan diingat lagi. Nah, e maka katakenna i jenda bahwa kalak si ipegeluh, kalak si ipekeke memiliki pengharapan. Dia tidak mati kekal. Ya, walaupun secara jasmani mati, tapi gerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, perbahansa dia mendapat kesempatan untuk hidup kekal. Ya, daging kulata mate, lit pagi waktuna kita akan mate. Ya, terbatas waktu kita. Tapi man kalak si enggo ipekeke ras Kristus, dia mendapat kesempatan. Ibaratna sinetron ndai, adi kita nonton sinetron, apalagi sinetron e berseri, bersambung, ya, dung sendah tayangken, la tamat. Tapi lit banna je, sangana meriah kal siakap nontonsa, sangana konflik kel ia, banna je bersambung. Ya. E maka penasaran kita nontonsa. Bage ka pe kegeluhen enda. Walaupun secara jasmani kita mati, ikuburken, tapi kita memiliki kesempatan untuk mendapatkan hidup yang kekal. Diakap kami enda sada anugerah si luar biasa. Lang cuba min kapndu siukuri, latih siakap erdahin, ya, melala ka perbebenta, melala ka harus siperjuangken kita selama nggeluh bas doni enda, ujung-ujungna mate. Tapi lit sada arapen man banta bahwa kalak si enggo ipekeke, ipegeluh, ndatken kesempaten geluh kekal i bas Dibata. E maka selanjutna Paulus ngatakensa nina, "Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda." Kalak si enggo ngaloken kekeken Kristus, kalak si nggeluh i bas kekeken Kristus, Paulus ngatakensa, "Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, la nandangi perkara-perkara doni." Ya. Jadi, Paulus ngingetken, adi sinen konteks Paulus berbicara i bas teksta, situhuna Paulus ngingetken sada bahaya i bas perpulungen i Kolose. E mekap litna pengajaren, ntah pe bahaya melegalkan, ntah pe mensahkan ajaran-ajaran gnostik si berkembang pada waktu si e. Kai kin ajaran gnostik enda? Ajaran enda e mekap ajaran si menggabungken mistik, filsafat, ras peraturan-peraturan Jahudi, icampur adukkan, dimasukkan dalam ajaran-ajaran kekristenan. Ya. Sehingga peraturan-peraturan enda diwajibkan man kalak si lit i bas perpulungen Kolose. Ya, jadi erkite-kiteken ajaran gnostik enda sangana membumi, ya, tren, ya, sebab ajaran gnostik enda ia mengklaim lebih tinggi, ya, pemetehna kerna hal-hal rohani asangken firman Tuhan, asangken Alkitab. Ya. Jadi, Paulus ngingetken bahaya enda. Ngatakensa, "Bulatkenlah ukurndu nandangi erta Surga, la nandangi perkara-perkara doni." Jadi, perkara-perkara doni si ijelasken man banta enda adalah memang perpulungen i Kolose, hidup keagamaannya adalah hidup yang penuh dengan rutinitas. Kerina anjuren-anjuren, kerina dahin-dahin perpulungen, kerina dahin-dahin si erbahansa teridah bahwa ia kalak si kerina dalanken. Tapi sudah mengalami percampuran, sudah mengalami hal-hal yang digabungkan, dimasukkan dengan hal-hal yang tren bas dunia pada saat itu. E maka teridah i je, ya, spiritualitas perpulungen lanai rehna i bas pengertin si benar, tapi lebih kepada rutinitas saja. Jadi, enda ngatakensa maka situhuna kal melala kalak perpulungen pada waktu si e, ya, dia mengatasnamaken, erkiteken dalanken hal-hal kiniteken, dalanken peraturan agama, dia bisa sampai menyiksa diri, dia sampai benar-benar merendahkan diri, ya, merendahkan diri dalam arti pakena bajuna merigat, ngatakensa ia tuhu-tuhu jera, ia tuhu-tuhu robah. Artina hal-hal si teridah. Ya. Yang dia perlihatkan itu perubahan-perubahan secara terlihat, secara fisik. Ya, ngatakensa maka ia berkabung atas dosa yang dia lakukan. Padahal situhuna kal hanya memuaskan diri dalam arti gelah teridah aku kalak si tutus erkiniteken. Ya. Kalak si tutus i bas erkiniteken. Nah, e maka Rasul Paulus ngatakensa, "Bulatkenlah ukurndu alu perkara-perkara surga, la perkara-perkara duniawi." Ya, perkara-perkara duniawi ndai. E maka kai kin perkara-perkara surga enda? Ya. Si pertama kal katakenna adalah i bas ayat 3 ndai, "Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni, sebab terbuni ras Kristus." Terbuni ras Kristus. Ngatakensa, kegeluhenta, ketika kita berpikir mementingkan perkara-perkara surga, kegeluhenta e berpusat ku bas Kristus. Si pentingna kal adalah berpusat ku bas Kristus. Tidak lagi berpusat kepada aturan, tidak lagi berpusat kepada ajaran-ajaran yang lagi tren, tidak lagi berpusat kepada hal-hal duniawi, ukuran-ukuran duniawi. Jadi, ersembah man Tuhan alu payo, ya, lanai rikutken pertimbangen doni. Ya, Matius 22 ayat 34 seh 40. I je lit kalak Farisi ras ahli Taurat nungkun man Jesus, kai nge si pentingna i bas kerina hukum Taurat. E maka kai nina Tuhan? "Kelengilah Tuhan Dibatandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa gegeh, asa ukurndu lit." Jadi, perpulungen pada waktu si enggo mulai tergoda, ya, kai nge harus kuban nuduhken maka aku erkeleng ate man Tuhan, maka kiniteken kue adalah kiniteken si benar. Ya. Jadi, kai ada, perpulungen lit i bas persimpangan. Tuhu kin kiniteken kue ntah la? Ya. Adi lit denga kita, enggo piga tahun kita enda nandai Tuhan, lenga kita tek nandangi kinitekenta. Ertina, gua kin la tek nandangi kiniteken, ragu denga kita. Ya. Kam tek nge kam adi mate kam pagi, ras Dibata masuk surga. Iya, urusen Dibata pagi. Labo terjabap kita. Paling tidak, lit i bas dirita si aminken, ketika kita meninggalkan dunia ini, iman kita ngatakensa, kita berada bersama Bapa di sorga. Memang hak Dibata. Tapi kita meyakinkan diri kita melalui kinitekenta, e lah lebe. Jadi ulanai kita lit ragu. Jangan-jangan kiniteken kalak ah kari si erbahansa maka seh ku surga. Kiniteken kue, maka aku kuperdiateken rusur. Adi kita rusur ermorah ate denga nandangi kiniteken-kiniteken kalak ah bage kin, bagah maka mehuli. Ya, sementara kita tidak melihat kebaikan dari apa yang sudah Tuhan berikan menjadi teladan. Berarti jangan-jangan lit denga keraguan, bas persimpangan dalan denga kita. Lit denga keraguan pun i bas kita. Berpusat ku bas Kristus. Perkara-perkara surga adalah bagaimana kita menjalankan hidup kita berpusat kepada Kristus. Jadi, katakenna ndai, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa gegeh, asa ukurndu lit." Jadi, man kalak Jahudi lit penungkunen. Ya, ise kin patut ikelengi? Sampai piga kali kita harus mengampuni salah orang lain? Ntah pe adi man doni enda, adi perkara doni, ya, ise kin si patut ikelengi? Tapi reh nina Tuhan Yesus, "Asa gegehndu, asa ukurndu lit." Jadi, pertimbangan-pertimbangan kita engkelengi, pertimbangan-pertimbangan kita guna mereken penghargaan, ya, engkelengi ras mereken penghargaan lanai berdasarkan pertimbangan doni. Kadang-kadang kita terjebak i bas pertimbangan-pertimbangan doni. Adi ia pe lo pernah reh ku rumahku, adi aku PJJ, PJJ rumahku. Adi sekalenda rumahna PJJ, e pe la, e ka pe labo aku reh. E pertimbangan doni denga. Adi selama enda pe ia jarang ndahi kerja-kerja, me wajar kapndu adi anakna erkerja sitik kalak reh. Arusna lanai bage. Ya. Arusna kualitas kinitekenta, kualitas ibadahta kita kalak Kristen harusnya berkualitas surga. Ya. Berarti pertimbangan-pertimbangan surga. Lanai berdasarken doni enda, lanai sisungkun piga kali kin ia reh ku gereja. Ya. Asa kai kin enggo berekenna man gereja enda? Piga kali kin ia nampati? Kalak si enggo ibangkitken, ipegeluh, ipekeke i bas si mate nari, cara pikirna enggo mulai lit perubahan. Lanai berdasarken pertimbangan-pertimbangan doni ndai, maka perlu siubah. Bicara lit sedekah enda, masih kita paling mempertahankan pertimbangan surga. E maka tata gerejata pe si tuhuna harus benar-benar sigumuli. Ula kari tata gereja te berlandasken perkara-perkara doni. La banci ipeseri. Harus lit bedana. Ya, lit selama enda semboyan i bas kita mungkin dari kita untuk kita. Kai kap ndu pengaruhna adi arah kita untuk kita ka? Enda harusna mulai harus siubah dari kita untuk yang lain. Jadi enggo harus berubah. Maka si seterusna adalah ayat 3 ras ayat 4 katakenna. Maka uga hubungenta kalak si tek ras Kristus. Kita kalak si enggo ipekeke i bas si mate nari, uga hubungenta ras Kristus. Jadi selama enda kita la sicakapen, ya, ertina manusia dan Allah itu menjadi seteru, ya, hubungan yang rusak. Tapi kenca kita ngaloken geluh i bas kegeluhen si mbaru, kita meninggalkan kehidupan lama, standar kegeluhenta lanai erpalasken doni enda, tapi enggo berdasarken perkara-perkara, ntah pe erta-erta surga, berarti uga hubungenta ras Kristus. Yesus Kristus tidak hanya mati, ya, buat kita. Jadi ngatakensa, Yesus mate i kayu salib. Yesus Kristus tidak hanya mati bagi kita, tapi Dia mati kepada dosa. Tidak hanya mati bagi kita, menghapus dosa kita, tapi Yesus juga mati terhadap dosa. Ertina kal, dosa e lanai erkuasa nandangi Yesus. Bage pe kalak si tek. Ya. Jadi lanai erkuasa, ertina kita enggo imenangken i bas kuasa dosa. E me biak si ndekah, kegeluhen si ndekah, si mempengaruhi, si mengontrol kita. Ya. E maka, adi kita enggo mate nandangi dosa ras terbuni i bas Kristus ras Dibata, lanai kita nggit nggeluh i bas dosa. Kita enggo imenangken, ibere gegeh, lanai makeken cara-cara doni. La hanya kita iselamatken, la hanya kita itebus dosata, tapi kuasa dosa e, kuasa kegelapen e, lanai erkuasa nandangi kita. Jadi, genduari enda sada pengajaren si penting man banta. Si tuhuna, dosa ndai lanai si tuhuna erkuasa man banta. Tapi sayang sekali, rusur la sipake gegeh e. Si tuhuna ergegeh nge kita, tapi la sipakeken gegeh ndai. E maka tetap kita dipengaruhi. Lang gegeh ndai enggo lit, enggo ibereken Tuhan. Tapi persoalenna adalah la sipakeken gegeh ndai, maka lalap la kita ergegeh. E maka si seterusna adalah kita imuliaken ras Kristus. Yesus maba kita nggeluh i bas kemulianNa. Erta doni, penghormatan, penghargaan doni memang menyenangkan. Labo salah si ndai. Tapi la e jadi prioritas. Ula kari adi lit dahin, lanai je teridah penghargaan, pengakun, lanai kita nggit ndalankenca. Tuhan idahna kerina. Jadi, si mereken penghargaan labo nari manusia, tapi Tuhan mereken kemulian di atas penghargaan. Adi manusia, doni enda la banci berekenna kemulian man banta. Tapi adi ras Yesus Kristus, Ia berekenna kemulian man banta. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sidalani kegeluhenta alu kegeluhen si mbaru, ya, siayaki erta-erta surga, lanai kita terus mempertahankan perkara-perkara doni enda, lanai kita terlibat i bas hal-hal si erbahansa ceda kinitekenta, tapi sidalani kegeluhenta erpalasken kegeluhen si mbaru. Janah si terakhir ate kami kataken kami, bahan PJJ-ta enda berkaitan ras Paskah, bage pe HUT KKR 130 tahun. Ngatakensa, mungkin sedekah enda, pandangenta, pemahamenta kerna KKR belum begitu sempurna. Ya, kai kin banci bereken anak KKR? Ia tergantung denga man banta, ia disubsidi 100% oleh runggun. Memang payo, anak KKR-ta langa banci mere kai pe man gereja enda. Tapi anak KKR e adalah gereja masa depan. E maka sebagai gereja, sebagai orang tua, sebagai perpulungen, sebagai majelis, sebagai pandita, bertanggung jawab tentang gereja masa depan yang kita layani saat ini. Uga gereja banci mendukung kerina program. Adi ningku, selama enda lit ketimpangen siban. Kita lebih mementingkan pembangunan anak-anak kita secara fisik. Uga gedung KKR-na, uga korsina, uga alat peragana ras si deban. Ya, memang e kerina untuk menunjang kiniulin i bas perdalanen kegiatan anak-anak. Tapi jangan lupakan, di samping hal-hal fisik, mereka lebih membutuhkan hal-hal si berbau rohani. Uga tanggung jawabta kerna anak-anakta. Anak-anak KKR-ta, sieteh nge sekolah, narkoban ia, gutul ia, la begikenna nande bapana, itu seharusnya masih dalam jangkauan gereja. Ya, bertanggung jawab, guru-guru KKR harus bertanggung jawab. La hanya bas wari Minggu ngenca, bage nuriken Kata Dibata enggo dung. Tapi lit min sada perukuren, terbeban min uga gelah anak-anak KKR enda memiliki karakter. E maka erlajar pagi ia, enggo ia pagi singuda-nguda anak perana, la ia nggit nggantiken kinitekenna alu kai pe. Alu sekolah, alu teman, ya, alu pasangan hidup, la ia pagi nggit erkiteken enggo iajari. Erkiteken kita lebih mementingkan hal-hal yang spiritual dibanding dengan hal-hal dunia. Kadang-kadang erlumba kita, gedung KKR kami bagenda, tapi bas pembangunan secara kiniteken mungkin terabaikan. Jadi, enda maka kami si jadi tugasta, tugas bersama kita kerina GBKP Bandung Barat enda. Alu bage kari maka ipekeke ras Kristus ngatakensa maka kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, ras kita pe banci nggeluhken geluhta i bas kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Jadi, enda kap kami Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabuta sekali enda. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.